Vchvng rìé, shvngbe svng pà mvrà yartø̀ taq vrá vjú røt daqì dvgvp màbá mvdaq we mvtú mèrì dang wa we kà vgō svng yv̀nglv́m wàí. Nøngmaq rvcv́ngcèrì vjú røt daqì dvgvp màbá mvdaq we mvtúrì mòngkàí dètúì we v̄le. Tiq vpǿ køngá we nøt v́lràe. Shvgùn zàywà 103 tut, vnvm vchvng rìé, nøngmaq vjú røt daqì dvgvp vjú røt kà shaqrì taq gvray kaq vpǿ nø shvrúng we gvray wv́mshì dvzv́r we nøt yadø vbá ràe. Inglik kà taq nø adoration a lòe. Yehowa gvray nø vdèò lvpat ìshøt rvl nø shvla we wa ìshøt èzí we gvray pè íe. Wervtnø vsvng lap kèní wv́mshì dvzv́r we nøt laqyà dvtan we tiqpv̀n íe. Yadang svng cínglv́m rvt Shvgùn zàywà 103 tut shvngbe svng rølv́m wàí. Rvcv́ngcèrì vjú røt daqì kvt gvray kaq vpǿ køngá we nøt v́lràe. Vní, vdè mvrà vchángshì we, 1 Yohan 1 tut 9 ciq, nøngmaq mvràrì nøngmaq vchángshàì kvt nø nøngmaq mvrà èchutnaì nø nøngmaq mvdøng mvmá nì we í dv́ngte svng dvshvngālv́m gvray nø kv́mv́m vrv̄m nø døngman pè íe. Vnvm vchvng rìé, rvcv́ngcè tiq gǿ gvray yv́ng svng vnvpshì nø vjú røt daq kvt gvray lap svng nø pà shø̀nlv́m a í we vsvng nø kø̀mzøp we màvl rvtnø vdè mvrà vdè shaqcv̀m lòng cip vl lòng vchángshì ràe. Vchángshì dá ngí vdè røt mèyǿ we tvrà røtshì ràe. Rvgaq tø̀m vsvng íshà rvtnø gvray mv́rdv̀ng taq vsvng nø vdè mvrà vchángshì ràe. Vshø̀m, oqà wá rà, Pilipi 4 tut 6 ciq, pà dang taq gø góng mèginøngí pv̀n vrv̀m taq mv̀ng nø jú røtshì we nvng oqà wa taq sórí namaq røtshì mèyǿnøng rì nø gvray kaq shá dèzv́rnøng. Vnvm vchvng rìé, vdè røt mèyǿrì shini mèrøtshì vzv̀ng gvray kaq oqà wá dù we mvtúrì rvt oqà wa we v́lrà. Rvcv́ngcè kagǿ ínìgø gvray kaq oqà wa we laqyà v́lràe. Vjú èrøt nìgø nv̀mlat wál taq oqà wa we màbá kvtkèní nø gvray nøt svng mvrà kèò vdè dèní høq dècún we shèv́m we gvzà shvla dø v́l èlú nò we yarì vjú rvtnø gvray svng vdè lap kèní vzv̀ng oqà wa taq sórí rà we mvtúrì zv̀n dvtut vjú røtshì we v́lràe. Vbì, nímshì we v́lrà, 1 Timoti 2 tut 1 ciq kèní 3 ciq. Wervtnø nv̀mlat tiqpv̀n nø vsvng shvngbe dvpvt ìshøt røtna we nvng vjú røtna we níma dvbvng we nvng oqà wa we wàlv́m rvtnø nà svng nònggùn zí mvyǿnge. Poloí Timoti svng dvtúò we íe. Vháng vtv̄ng gvray yv́ng nànvpshì kvt nø rvgaq pv́ngtø̀m vsvng tiq gǿ nø nímshì sórí vjú røtshì ràe. Rvgaq tø̀m koqkv́mrì yv́ng svng èdi nø kàru nàruò we ínìgø nímshì we laqyà vbá dø shǿn rà vrú rà vdè mvdv̀m taq vmíng vkv́ng vl we dugv̀m zø̀rì yv́ng dv́ng nímshì we laqyà dvtan rà nø muqlàng rvgaq pv́nmv́n we gvray yv́ng téwa nøngmaq nø nímshì we laqyà v́lràe. Pungwà, dvhø̀ kèní vsvng dvpvt níma dvbvng we v́lràe. Yaku 5 tut 15 ciq. Kv́mnø tní júrøt we kàí zagǿ ban nø vkàngpèí ang svng shaq dvkv́ng daqòe. Vrá a ngí mvrà wàò wela vl nìgø ang svng chutna daqòe. Rvcv́ngcèrì vjúrøt we taq vbá rà we tiq mvtúí nø tiqdv́ng vsvng dvpvt mvrà níma we vjúrøt kà taq v́lràe. Vbá rà dvhø̀ kèní vdè nvng cing we vsvng dvpvt mvrà èchutnaò wa nø níma dvbvng we v́lràe. Yadø í we mvtúrì vbá dø vjúrøtnì kvt wa gvray wv́mshì gvray mv́rdv̀ng taq vnvp we íe. Wervt vjúrøtshì daqì dvgvp vdè lap kèní dvgǿ dvcøpshì we v́lràe. Wekvt røtnì we mvtúrì gvrayí nà toa daqìe. Shvngbeí gvray mòngzø̀l lòng leq lunnøng pà mvrà.